Moses. Moses, kakkere ngeni fou pwe pwunei, Moses kanei chok kere kaneto join nae knife nge. Moses kapwunei na let fare kawi sero kokkoun. Ore. Ifa kukina mwere puka me chok tori ngeni cabinet ipeni, sentine. Yo. Aga, ena turo namit. Sa, ach, renoch, ket. Nio na yo kokko ura tirore. Ka kurok ma pom mak ne are kokko. Para tiwe na mi atirore, ere mi fei na mi. Tumi seven na sati. Ere mi na tiwo ses kara fei na mi chorori. Ore foso kara fei na mi. Oro firi nom nako okore. Karongorong oro prap weni nom seni engak Nasty Moses. Kwanta ye dita kitina nare na wene aro korita. Owo kawa kori. Firi nom. E torok tina firi nom. Owo kai kiri seso. Ire, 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 kusula nari nara bom no lukuti. Nga sipara na wota sipoko okoro pa. Me sebe seni nara bom. Karo. Sisepara ko pa. Kemere kuruchek sipoko kuro fengen nori doit, ina fat. Ere mi tiwere ne me kana jori doit, kana feina mi merueme. Feina, nga bore ne wene char, nga sani emere bokoro e ngai bokuro. Me doit. Kuro tiwere na box nine me, toro feino mera chukuru. Sicha kupi meru karap chopupek na feino. Na gura ne na kamera. Ame se para ne on ne ro sine di na kamera. Oro wina na bom. Ne ma mese so. Mese mese ni witiri ro wina wa so na feino. E witiri ro wina kara fitsa si feng kara feino mi. Kengana, kengana, one, two, three, four, five, six, seven. Ongana, iare oro no wia kara feino mi bo sipo wet. Mosameska. Tipingeni kara rengi Nasty Moses. Ia kara oro wia kara firi mi bo sipo ne weket. Iwa ina tuste wa kono marakori no kisa pasore. Obo wa. Are ori feri nino, nana tiro ne chukuru nino. Pone tari e fich no kinas ne na tewaso. Kei na chat. Na tiwe nino, Nasty Moses. Awa ka tu tu no ra we nino. Ne ye kamera rabwe nino, tiwe nino, be. Kamera be are. Fori, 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 na kamera ne pwan na. Mei pou pom na feino Nasty Moses. Pou pom me witino kup. Chikur tago. A, me sine na firi no na tiweri no kechochon. Pata pariana na robwege kemen ngarret. Ai. Ise wena fefere. Ise fefere. Uka. Sora ke chichiri fefiro bue. Ni witi we me mu. Firi tiweri no we gamen. Fefiro bue. Gamen fiti weri no we upuko. Era ruweri no. Nasty Moses. Orop se gei we gamen. Orop se so. Awa. Kemo jeno mo sentiri konok sasigit. Sentiri, sentiri na tiweri no. Ise ori ne itoit na Facebook. Ese fokkun okori ne itoit na tiweri no Nasty Moses. Kemo chokuna ino ina na pomu. Omo gani tiweri no. Omo gani ra boni no pwan. Karoro. Tiweri na nabo. Firira ke majar ko sentiri ko Sentiri sa sigini na nabo nana tiweri no. Awa. Okay, tiweri no. We sino na sosowom. Nasty Moses. Awa ka eni first part tisowom. Esine nga jo tikeri awa iwa awa ni show. Ita me ita ne ori na awa ina tiweri no. Ijo tikeri fa safei no bue. Kekara ni jo kuputine iwa fef papunu era korok. Sefet. Karokoroka. Ameseni eki. Ameseni eki gini show. Ina ke cheki fe kana fifa so many hours. Ra wait, wait. Fifa. Oh, eme kukuna.